اج اساں نکلتے ہیں جی صبح نے ٹائم، کیاں کہ جانا اساں بڑے دور ہے۔ تاں موٹر سائیکل اساں اپنا گھنی تاں آئی گئے ہاں۔ زمان چوک پہنچے تاں اتھا ہوئی گیا رش، رار پار ہونا ہوئی گیا بڑا مشکل۔ امیراں نا گراں، رٹا ڈڈیال آزاد کشمیر۔ تاں عوام وی سویلے آئی ہوئی ہے سرکھی بازارے شاپنگ کری ہے، تاں کچھ پاپے اتھا گپاں لانے واسطے۔ تاں او تاں پار ہے جی چپیر۔ تاں اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی دنگلی نیاں پہاڑیاں، باقی اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی قدرتی حسن ڈڈیال نا۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو جی۔ جو جو اساں اگے جائی رہے ہیں، پر یہ جا ویو اساں کی کدھرے بھی نہیں لبن گیا، جیڑا اساں اتھا روڈا پر چیک کری سکنے ہاں۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، ساتھ اکیرے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت پھر حاضر ہاں جی ایک نویں ویڈیو گھنی تاں۔ تاں اس ویلے میں موجود ہاں جی اپنے گراں نی بنی پر۔ تاں ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی گراں سارا بہت ہی پیارا اور خوبصورت ویو ہے جی صبح نے ٹائم نا۔ تاں اج اساں نکلتے ہیں جی صبح نے ٹائم، کیاں کہ جانا اساں بڑے دور ہے۔ تاں موٹر سائیکل اساں اپنا گھنی تاں آئی گئے ہاں، راستے وچ کھلایا، تاں جنا ایک اساں گھر جا سوالیا وا۔ اس کی جگانے آں، تاں او اتھا اچھے تاں پھر جلیا کدھرے۔ السلام علیکم، السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ سر ٹھیک ہے؟ سویل ہوئی گئی ہے؟ کوئی گئے سو؟ کیا آندا نے؟ آج پتہ لگا سلاد بنان گیا ہے۔ سلاد بناسو یا سبزی بناسو؟ سلاد بناسو۔ کلے کلے کھانے ہو یا عوام کی کھوالنے ہو؟ کلے کلے۔ کیاں؟ اساں کدھر گئے ہاں؟ ہاں، ایسا تیار ہویا، فون ماریا تو میں آیا، ٹھیک ہے نا؟ سدھا راہ جائے، اگے پچھے نہیں تکنا، ٹھیک ہے؟ لو جی، فائنلی او بندہ آئی گیا جس طرح انتظار سی، بڑا انتظار کیتا، بڑا انتظار کیتا، کالاں کیتیاں، میسج کیتا، پھر جنا او آیا۔ ٹور تو کوئی اس نہیں۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ سر ٹھیک ہے؟ اور سناؤ؟ ستے ہوئے سو، جاگنے سو؟ جاگنے سو۔ بڑیاں کالاں کیتیاں، بڑیاں کالاں کیتیاں تے سونو آئے۔ سائلنٹ لگا سی۔ فون سائلنٹ لگا سی۔ میں سنتا کہ اس نے کوئی منج سوئی ہے۔ ہاں، سوئی۔ تو اس نے کی دیکھ بھال کرنے سو۔ ہاں، منج سوئی ہے، میں اس مبارکاں نے۔ خیر مبارک، مبارک۔ کٹی دتا اس کٹا؟ کٹا۔ کٹا؟ تو میں نا پھر ڈبل مبارک نے۔ خیر مبارک۔ کوئی مٹھائی شٹھائی چلسی یا کوئی پارٹی شارٹی ہوسی یا کیا ہوسی؟ چلی گیا سی نال۔ ذرا ہن جلے بھی ادھر مٹھے تے کھوالنی پئی جاسی ہے۔ چلی گیا سی، منہ میٹھا کرنا ضروری ہے۔ ہاں، میٹھا ضروری ہے۔ میٹھا ضروری ہے۔ تو بوہلی شوہلی بھی کوئی دینے عوام کی یا آپ ہی کھانے ہو؟ بوہلی اگر عوام کھایا رہے دیساں، نہ کھایا رہے پھر۔ میں کہا ایک بندے نال گل کیتی ہے، او آخنا ہے کہ انہاں نی بوہلی کہار ہی نہیں پوری ہونی، تو اساں کی کتھوں دیسی ہے؟ او ماسے بہوں ہے، دودھ بہوں ہے اسے۔ کیا بوہلی نا؟ کہ منج رکھنے لیا یا دینے لیا ہے؟ منج دل ہے سی بیچنا، کوئی پیسے چنگے لبن۔ پیسے چنگے لبن، جھوٹی ہے، منج ہے کیا؟ جھوٹی ہے، دوا تو ہے۔ ہاں، کوئی ڈیڑھ دو کیا منگنے وا؟ 5 لاکھ۔ 5 لاکھ۔ پتہ ایسا چلا کہ اونٹ ہے۔ اے اونٹاں ریٹ سو منگی کنا، تاں 5 لکھاں دا اونٹ مل بھی جانا۔ 14 کلو دودھ دینی۔ صحیح کہہ پتا 14 دینی ہے، جھوٹی ہے نا؟ ماسے اساں اگے سنی دی۔ اچھا، سنی دی تو پھر جھوٹی کس طرح ہے؟ پھر منج ہوئی گی نا؟ دوے سوئے ماسے۔ دو سو چھوٹی ہونی ہے، تو اساں پہلے کی سو لگی آخنا چھوٹی۔ اوہ پھر تساں آخنے ہو، اساں نے اجے چھوٹی ہے۔ اساں اجے بھی چھوٹی ہے، 10 سو ہوئی نا، تاں بھی چھوٹی ہے۔ اونٹھاں نا ناں گندا تے پیر سن چیک کرو جی، اونٹھ بھی جائی رہیا ہے۔ اج پتہ نہیں کہڑے علاقے جائی رہیا، پھرنے ترنے واسطے۔ تے باقی جلے، لیٹ ہونے پہ، اگے ہی سرے پر سورج چڑھی آیا، تے جلے اگے جدھر منہ سدھا ہوئی گیا۔ ٹھیک۔ لہندے جاسو، چڑھدے؟ ادھر پتہ نہیں کہڑی سائیڈ ہونی ہے، میں نہیں پتہ ادھر۔ ٹھیک ہے جی۔ فائنلی رنے رنے اساں پہنچی آئے ہیں جی زمان چوک۔ تے زمان چوک پہنچے ہیں تے اتھا ہوئی گیا رش، رار پار ہونا ہوئی گیا بڑا مشکل۔ ٹرالی پئی گئی ہے راستے تے، گڈیاں ہن ذرا اگے جاسن تے پھر اساں اتھوں لنگھی سکاں، اگر اے پاپا بڑی گئے تے سارا کم ہوئی جاسی۔ زمان چوک تے اساں چھوڑی آئے آں پچھے تے آئی گئے آں جی اگے عثمانی سپر سٹور نی جانب۔ تے اتھا اساں چیک کرو، رش کافی زیادہ، عوام جائی رہی ہے خریداری واسطے۔ تے اج ساڑی مرضی ہے، اساں خریداری کراں تھوڑے جیہے اگے جائی دا ہے۔ ان کے ٹھارا سپر سٹور کو۔ عوام جیڑی زیادہ کٹھی ہوئی نا، او اج فروٹ سبزی پر کٹھی ہوئی وی ہے۔ اتھاں نی خریداری کری رہی ہے، پتہ لگا اج منڈی سے سامان آیا ہے تازہ تازہ۔ جدوں بھی تازہ مال اچھنا تاں عوام اتھاں جانی ہے شاپنگ کرنے واسطے۔ ہاں، ٹور جاری ہے جی اگے دنگلی روڈ پر۔ تاں دیکھنے جاؤ اج اساں جانے ہیں کدھر۔ اس ویلے پہنچی آئے ہیں جی ٹھارا سپر سٹور پر۔ اتھوں اساں گھننے سموسے، اگے سفر بڑے دورے نے۔ چار سموسے دیو جی۔ تاں ماشاءاللہ پاپا سموسا بائی رہے جی، گنی تے حساب بائی بھی نہیں رہے۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ آج بڑے خوش لگنے ہو، آج بڑے خوش لگنے ہو۔ بس کم اپنے، شکر اللہ دا، خوش ہی رہنے آں۔ کم اپنا ہے تو اللہ نا شکر ہے تو اس وجہ سے خوش ہو۔ میں سمجھا کوئی شادی وغیرہ آئی ہے تو اس وجہ سے خوش ہو، آج کوئی خاسو تکا بوٹی تھائی او۔ نہیں، شادی دی دیر ہے۔ صحیح، چھٹی کونی ہونی ہے تہاڑے؟ چھٹی کونی ہونی۔ کدوں ہونی ہے؟ چھٹی کونی ہونی۔ راتی 12 سے بعد؟ نہ۔ سویرے ویلے ہے؟ 12 گھنٹے، مغرب دے ٹائم چھٹی ہونی۔ مغرب دے ٹائم چھٹی ہونی ہے، تو صبح کتنے بجے اچھنے ہو؟ صبح 9 بجے۔ نیند کے 3 مائنس کری رو، 12 وچوں 9 گھنٹے کم کرنے۔ تے چھٹی نہیں، بالکل ہے ہی کونی۔ کم کاج کرو تے کھاؤ پیو تے عیاشی کرو ہے۔ تے سو ہن ساڑا ٹور جیڑا ہے جی، او اگے ہوسی ہے۔ موٹر سائیکل اساں کھلایا، پٹھے طریقے نال کھلایا۔ پارکنگ جیڑی کیتی نا، اساں پٹھے طریقے نال کیتی ہے۔ ہن جلے آں، جلے کیڑی سائیڈ؟ ٹور اج دنگلی روڈ نی جانب ہے۔ تے ویکھو اج اساں کدھر کدھر جانا ہے جی۔ اساں سموسے خریدا، اساں سفر اپنا دوبارہ شروع کیتا۔ اس ویلے اساں پہنچی آئے جی رٹا چنگی کول۔ پرانی چنگی تے اتھوں ختم ہوئی گیا، ہن شفٹ ہوئی گئی ہے اپنی طرف۔ تے جے اگر اساں رٹا گراں جانا ہوئے، اساں اتھوں پئی تے رٹا جائی سکنے، پر اساں رٹا نہیں جانا، اساں جانا جی دنگلی روڈ ہے۔ آئی سین اساں کی تھوڑے ڈفرنٹ چیک کراساں۔ سفر سارا موٹر سائیکل والا ہی ہوسی ہے، پر اے ہے کہ تساں اس روڈ پر جتنے علاقے ایریا ہے نا، او تساں چیک کری سکنے ہو۔ تے باقی اے پار بنی رہیا کوئی بہت ہی بڑا پلازہ، مارکیٹ بنی رہیا، اوپر کیڑی مارکیٹ بنی رہیا، ذرا جس وقت تیار ہوسی ہے، اس ویلے پتہ لگسی ہے، ویسے پتہ نہیں لگنا ہے جی۔ ہاں، سفر کرنے کرنے اس ویلے آئی گئے جی رٹا بازار۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، رٹا بازار نا ویو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی۔ اس وچ کچھ مارکیٹاں نویاں ہیاں تے کچھ ہی پرانیاں ہیاں۔ تے نال ہی ویکھو تساں یو کے آلیاں نے گھر، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارے بنگلے جی۔ تے رٹے کی آخیا جانا جی ڈڈیال نا منی لندن، یعنی کہ کوٹھیاں آلیاں نا گراں، امیراں نا گراں، رٹا ڈڈیال آزاد کشمیر۔ اے بنگلہ بھی بہت ہی پرانا ہے اور قدیم بنگلہ ہے جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا۔ اس جا لگنا جی رٹا میلہ۔ تے اے داؤ جانی ہے جی روڈ اگے پرانے رٹا بازار تھاتی۔ او روڈ نکلنی اس جا جتھوں بھاپے آئے موٹر سائیکلاں والے۔ تے اساں ادھر جانا ہویا نا، اساں ادھروں پرانے رٹا بازار، تھاتی بازار جائی سکنے ہو، پر اس ایریا وچ گراں ایریا بھی کافی زیادہ لگنا ہے۔ اس جا آئی جانا تے اتھے آلموسٹ رٹا بازار ختم ہوئی جانا، تے اس تو اگے سکول اچھنا ہے، اتھے بن ڈھلو تے رٹا ختم، پھر اگے آئی جانا سنڈل روڈ تے سرکھی نا ایریا۔ اساں رٹا ختم کیتا ہے، اے پچھے درس ہے، اے داؤ جانی ہے جی روڈ ٹھارے والی سائیڈ، پر ساڑا سفر اج جاری ہے جی دنگلی والی سائیڈ۔ جیسے ہی اساں اتھوں ٹرن گھننے آں نا، اے تاں بنی رہیا جی بہت ہی پیارا اور خوبصورت ہال، اور ڈڈیال نا سب سے بڑا مارکی، اے تورو تور مارکی ہے جی۔ تے ماشاءاللہ میں نا ایہو جیا مارکی یا میرپور جی نا بنتا ہوسی ہے، یا ڈڈیال اتھے بنی رہیا۔ تے ماشاءاللہ ایسا چیک کرو جی، دنگلی روڈ نا ویو، بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو جی۔ آج موسم بہت ہی پیارا اور خوبصورت ہے۔ اور ایک علاقہ، ایریا میں بہت ہی خوبصورت لگی رہیا جی۔ ایہ جیا ویو کشمیر ساں چلے جاؤ نا، اُتھا بھی ساں کی نہیں لبھن گیا جیا اِتھا لبھی رہیا ساں کی۔ اساں اس ویلے پہنچی آئے ہاں سنڈل کراس۔ ایہ ادھر روڈ جانی ہے جی سنڈل والی سائیڈ، پر اساں جانا جی ادھر دنگلی روڈا پر۔ تے سنڈل روڈا والی ول رونقاں ہونیاں آیاں، ادھر تساں کٹھار والی جانب جائی سکنے ہو۔ پر ساڑا سفر کٹھار والی جانب دنگلی والی سائیڈ ہے۔ تے اس تو اگے ماحول ہی جنگل ہی جنگل ہے، آبادی کونی ہے۔ جتھا جتھا آبادی آئی نا، انشاءاللہ اساں ساں کی ویو چیک کرانے رہساں۔ تے او دا پار ہی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا بنگلہ ہے جی، یو کے آلیاں نا۔ رٹے سو اساں نکلی تے آئی گیا جی سرکھی۔ اے ماشاءاللہ ساں چیک کرو جی، بورڈ لگا ہے جی دنگلی نا۔ تے اساں اس ویلے پہنچی آئے ہاں سرکھی۔ اے تاں سٹارٹ ہوئی جانا جی سرکھی گراں۔ اے سٹارٹنگ پوائنٹ ہے، تے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی سرکھی نا ویو۔ تے اتھی تھوڑے جے اگے جاؤ نا، اتھا جانا جی پنیام ہاؤس، چوہدری اشرف نا ڈیرہ، ماشاءاللہ۔ اے دا ڈیرہ ہے جی انہاں نا، اے دا انہاں ہاؤس ہے، پنیام ہاؤس، ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی۔ سائیڈاں وچ نا اج کل بوٹے کٹائے، انہاں نی کٹنگ کیتی ہے۔ جڑا ہے، کٹنگ والا ہے۔ پھر اس تو بعد جے بوٹے مولنے نا، او ماشاءاللہ میں اے جے مولنے نا، اے جے مولنے نا کہ غبار اس طرح پینا کہ اگے پچھے کجھ بھی نہیں دسنا۔ تے اے حویلی بہت ہی پرانی ہے سرکھی آلیاں نی۔ تے اے تے ہے جی چیف جسٹس نا مقبرہ، تے اے گراں ہے جی۔ تے اس تو اگے جاساں تھوڑے جے، تے پھر ایسی ہے جی سرکھی بازار۔ ہن جیڑے سین اگے ہوسن نا، او سرکھی بازار جے تے ہی ہوسن۔ تے اس ویلے پہنچی آئے جی سرکھی بازار سکولے کول۔ اتھا اج کوئی والی بال نا میچ ہے، جنے کوئی والی بال کھیلی رہے، کوئی ٹیم ول تگڑی ہے، میچ بھی تگڑا ہے۔ تے تماشائی اتھا آئے ہوئے تکنے واسطے میچ کی تے اور انجوائے کری رہے۔ اساں تھلے والے سین ہے کونی، اساں اگے سو اگے ہی جانا ہے۔ تے عوام اس ویلے آئی ہوئی ہے سرکھی بازارے، شاپنگ کری رہے تے کچھ پاپے اتھا آئے گپاں لانے واسطے، چل آؤٹ کری رہے، مزے کِنی رہے۔ شاپنگ والے جڑے پاپے آئے نا، انہاں نیاں تے لگیاں وا دوڑاں۔ اور ایک چیز اے لبھے تے پہنچاں گھر، تے گھر آلے کی، اساں کی لبھے کھانا۔ اتھے پار پٹرول پمپ، تے پار اودا ہے درس۔ اس چو تھوڑی جگہ جاؤ، تے سرکھی بازار ختم ہوئی جانا۔ اس کی تھوڑی سائیڈ تکو۔ تے اتھوں روڈ جانی ہے جی بڈھار والی سائیڈ، اہلی روڈ۔ تے پار اگے بڈھار ہی ہے۔ تے بڈھار جڑا اچھنا، او وی سرکھی جی اچھنا۔ تے اس روڈا پر اگے لگنا جی تھلا رجولی۔ تے اس تو اگے ہن لوئی ہے۔ میں لوئی کی رہن دیو۔ اے ریلے سین رکھے جان، او زیادہ بہتر ہے۔ فائنلی اساں پہنچی آئے جی پھاگلیاں، اس نے کھوہے کول۔ اے چھوٹا جہا کھوہ ہے۔ ماڑے حالے تے ٹینکی ہے، اسی سو بوکا سٹو تے پانی اگر پینا تے پانی پی کنا، تے نیچے ساں جانی ہے، اندر ولی روڈ جانی ہے جی۔ ادھر جاؤ نا، چند نظر آئی جانا دیہاڑی بھی۔ تے ماشاءاللہ اتھا ویو بہت ہی پیارا سی، تے میں چلو ساں کی ایہ سین چیک کرائی لو۔ تے دیسی ماحول والی شاپ سی، ایہ اج بند ہی ہے۔ ماڑی مرضی تو بھی شاپنگ کرساں، پر میں ہلے دکان عرصے نی بند لگی مگی۔ تے او دا پار ہے جی چپیر۔ تے اے ماشاءاللہ ساں چیک کرو جی، دنگلی نیاں پہاڑیاں اور نال ہی نیچے ڈیم۔ ڈیم ظاہر اساں جو جو اگے جاساں تے پھر ہی نظر ایسی، تے ویسے اس نظر کونی، شاید چپیر جانا جی۔ اے دیکھو چپیر نی روڈ اگے آ۔ اتھا ہونا سی ریسٹ ہاؤس، ریسٹ ہاؤس اج کل بنتا ہوا ہوٹل ہی۔ ماشاءاللہ اتھا عوام آئی رہی ہے جی چل آؤٹ کرنے آستے۔ اے ساں چیک کرو جی، چپیر والیاں نی روڈ، ماشاءاللہ۔ اگے اتھا لوئی جانی ہونی سی چڑھنیاں۔ اج کل میرا روڈ ایہ جی بنتی نا، ایہ جی بنتی نا کہ ایہ جی روڈ میرا رٹیا بھی نہ ہوسی جڑی اتھا بنتی ہے۔ تو باقی ہے ماشاءاللہ ساں چیک کرو جی، قدرتی حسن ڈڈیال نا۔ اے ساں سمجھی کرو کہ ڈڈیال نی آخری حدود ہے۔ اس تو اگے آئی جانا جی خطہ پٹھوار۔ اور ذرا ساں اگے جانا پیسی، دنگلی پل ہے۔ ساڑے سین پچھا دنگلی ہے۔ اگے تساں دنگلی نے ویو کی انجوائے کرو۔ ماشاءاللہ اک تے روڈ خوبصورت، اس تو بعد نیچرل بیوٹی اور اس نے سائیڈاں بڑے سیفٹیاں یلو اور بلیک۔ جس طرح انہاں وچوں گزری تے جاؤ نا، تے ویو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا بننا ہے جی۔ جو جو اساں اگے جانے جاساں، تے تو تو اساں کی ہور حسن اتھا دنگلی نا نظر اچھنا جاسی ہے۔ تو ویو چیک کرو، اے ڈیم ساں چیک کرو جی، ویو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو جی۔ جو جو اساں اگے جائی رہے تے ڈیم اولا ہونا جانا، پھر ذرا اوہا جا ویو بننا نہیں ہے۔ تے کوشش اساں بڑی کری رہے کہ تساں کی جتنا ہوئی سکنا اتنا ویو چیک کراں جی۔ میں کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ اس ویلے ڈیم لے رہیا۔ اگر چڑھیا ہونا سی تے ویو زیادہ بنیا۔ پر ایہ جیا ویو تساں کی کدھر بھی نہیں لبھن گیا، جڑا تساں اتھا روڈا پر چیک کری سکنے ہو۔ ماڑی مرضی ہے کہ تساں کی توڑو توڑ اے روڈ چیک کراں جی دنگلی۔ ماشاءاللہ، یلو اور بلیک سائیڈاں جڑی سیفٹیاں ن، او ماشاءاللہ میں کمال دیاں لگی رہیاں جی۔ اور اس تو بعد دیسی ماحول، بکریاں جائی رہیاں چرنے واسطے۔ ہائے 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 ہائے۔ اس نے وچوں جسا گڈیاں لنگھسن ڈڈیال نیاں، تے میں انہیں چس آئی جاسی ہے جی۔ اوئے ہوئے ہوئے، کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ انہاں کی رنگ اج کل تازہ ہی کیتا نے۔ تے ویو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنی رہیا انہاں سیفٹیاں نی وجہ سوں دنگلی روڈے پر۔ جڑا بندہ دنگلی روڈے پر نہیں رکھنا چاہنا، او اس خوبصورتی تکی نا تے کوشش کرسی کہ اساں وی جاں پھری اچھاں جی۔ اتھوں دنگلی ہے جی 2 کلومیٹر، تے راولپنڈی ہے جی 59 کلومیٹر۔ سیر پر بورڈ لگا ہے، 2 کلومیٹر اور 59 کلومیٹر نا۔ تے اتھے نال پار ماشاءاللہ چھوٹی سی اور پیاری سی بن ہے۔ اور سائیں سجے ہتھ پر نظر ایسی ہے۔ تے اتھے میرا ریسٹ ہاؤس بھی ہے، اگر کوئی بندہ اتھے ریسٹ کرنا چاہے تو ریسٹ بھی کری سکنا ہے۔ اے ماشاءاللہ ساں چیک کرو نا جی، بکریاں کھائی پی تے آرام کری رہیاں۔ اتھے میرا انہاں واسطے فل ماحول ہے۔ تے اساں جانا جی، او اپر ساں کی نظر آئی رہی ہوسی بیٹھک شریف، اُتھا جانا جی۔ تے ساڑا سفر ہن اتھا تک ہی ہے، اس تو اگے ساڑی بریک ہی ہے۔ جی ماڑے دوستو، فائنلی اساں اس جگہ پہنچی آئے جتھے اساں اچھنا سی جی۔ توڑ دنگلی تے اساں کونی گئے ہاں، چپیر ہی سمجھی کنو ساں اس جگہ، اساں اتھا آئے ہاں۔ تے جانا سی اساں اپر بیٹھک شریف پر۔ اے اساں دنگلی پلے پر جانا تے اتھوں اساں کی نظر اچھنی سی اپر چوٹی پر بیٹھک شریف۔ تے اج ساڑا ٹور اتھا رہیا۔ اتھا انہاں نا بھی عرس نومبر وچ سٹارٹنگ وچ ہونا ہے۔ تے اساں آئی گئے ہاں لیٹ۔ تے سو نیکسٹ ٹائم اساں کوشش کریا کہ اتھا اساں عرسے پر پکے اچھاں۔ تے ماشاءاللہ باقی ارد گرد نا ایریا ساں چیک کرو جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ایریا ہے جی۔ ایہ دنگلی روڈ ہے تے باقی اے ایریا سارا دنگلی اور چپیر نا ہے۔ تے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ایریا ہے جی، بہت ہی خوبصورت ایریا ہے۔ تے باقی اج نی ساں ویڈیو تکی ہے، یقیناً ساں انجوائے کیتی ہوسی۔ اگر اج نی ویڈیو دے دوران کسے قسم نی غلطی کیتی ہوئی ہے تے معاف کریا۔ تے بہت جلد ساں نی خدمت اک نویں ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔